သာလီစွပါ၊ ကျွန်တော်က ကျွန်တော် တူလာပါ။ ကျွန်တော် အခု ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံ ဒုက္ခသည်စခန်းမှာ နီပါရေ။ အေနိန့်က project တစ်ခုနန့် လာစွာပါ။ Project လေးက ဥစ္စာ အခု ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ဒုက္ခရစွာ အသူရို့ပါလဲ။ အခု ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ဒုက္ခရစွာ ရခိုင်လူမျိုးနန့် ငါရို့ မွတ်စလင်လူမျိုးနန့် ဇာဖြစ်လို့ပါလဲ။ ဒေဒုက္ခ ဇာဖြစ်လို့ လာစွာပါလဲ ငါရို့ပေါ်မှာ။ ရခိုင်လူမျိုးလည်း ဒုက္ခမှာ အခု မြန်မာပြည်မှာ၊ အဲ့ဒါ ငါရို့ မွတ်စလင်လူမျိုးလည်း ဒုက္ခမှာ၊ ဇာဖြစ်လို့ပါလဲ။ အလကား ငါရို့ပေါ်မှာ ဒုက္ခ ဇာဖြစ်လို့ ရောက်လာစွာပါလဲ၊ အေချင့် သိပါလား။ မသိကေ တစ်ခုချေ အေဗီဒီယိုလေးကို တစ်ခုချေ ကြည့်လိုက်ပါ။ ဥစ္စာ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ လူဦးရေများစွာ ရခိုင်လူမျိုး၊ အဲ့ဒါ ငါရို့ မွတ်စလင်လူမျိုး၊ အဲ့ဒါ ဒုက္ခရောက်စွာလည်း ငါရို့ပေါ်မှာ၊ ဇာဖြစ်လို့ သိပါလား။ ငါရို့ မွတ်စလင်လူမျိုး ဖြစ်ဖြစ်၊ ရခိုင်လူမျိုး ဖြစ်ဖြစ်၊ ငါရို့ မွတ်စလင်လူမျိုးက ရခိုင်လူမျိုးကို စော်ကားရေ၊ အဲ့ဒါ ရခိုင်လူမျိုးက ငါရို့ မွတ်စလင်လူမျိုးကို စော်ကားရေ။ အေပိုင်လို့ ငါရို့ ဒုက္ခရနီစွာ။ ငါရို့မှာ တစ်ယောက်ကိုတစ်ယောက် ချစ်ရဖို့၊ ဇာလူမျိုး ဖြစ်ဖြစ်၊ ဇာဘာသာရေး ဖြစ်ဖြစ် ငါရို့မှာ ချစ်ရဖို့။ ချစ်ကေမှ ငါရို့ ပြည်နယ်လည်း တိုးတက်လာဖို့၊ အဲ့ဒါ လူမျိုးလည်း တိုးတက်လာဖို့။ အခု ဒုက္ခပီးနီစွာ အသူရို့လဲ ငါရို့ကို။ အေဒုက္ခ ဇာဖြစ်လို့ ရောက်နီစွာလဲ ငါရို့ပေါ်မှာ။ အဲ့ဒါ ဒုက္ခ အသူပီးစွာလဲ ငါရို့ကို။ ငါရို့ ဒုက္ခရစွာ ဇာဖြစ်လို့ သိပါလား။ ငါရို့ စော်ကားလို့ နီဖို့ မထိုက်၊ မွတ်စလင် ဖြစ်ဖြစ်၊ အဲ့ဒါ ရခိုင်လူမျိုး ဖြစ်ဖြစ်။ ရခိုင်လူမျိုးဆိုကေ ငါရို့ မွတ်စလင်ကို စော်ကားရေ၊ အဲ့ဒါ ငါရို့ မွတ်စလင်ဆိုကေ ရခိုင်မျိုးကို စော်ကားရေ။ ငါရို့ မွတ်စလင်လူမျိုး ရခိုင်မျိုးကို ခေါ်ရေ၊ အဲ့ဒါ ရခိုင်လူမျိုး ငါရို့ မွတ်စလင်လူမျိုးကို ခေါ်ရေ။ ဇာဖြစ်လို့ပါလဲ၊ ငါရို့ တစ်နိုင်ငံသား မဟုတ်ပါလား။ ငါရို့မှာ ချစ်ရဖို့၊ နိုင်ငံသားဆိုကေ တစ်ယောက်ကိုတစ်ယောက် ချစ်ရဖို့၊ ဇာလူမျိုး ဖြစ်ဖြစ် အေချင့် မဆိုင်။ အေပိုင်ဆိုကေ လူမျိုးလည်း တိုးတက်ဖို့၊ အဲ့ဒါ နိုင်ငံလည်း တိုးတက်လာဖို့။ စိတ်ထဲမှာ လိမ်လည်မှု ထားပြီးကေ အဆွေ ဇာဟန်ပါလား၊ အဆွေ ရှိပါလား။ စိတ်ထဲမှာ လိမ်လည်မှု ရှိကေလည်း တစ်ခုချေ ဝဲပလိုက်ပါ။ လိမ်လည်မှု ရှိကေ အေချင့် နိုင်ငံလည်း နိုင်ငံအတွက် ကောင်းဖို့မဟုတ်၊ အဲ့ဒါ ပြည်သားအတွက်လည်း ကောင်းဖို့မဟုတ်။ ငါရို့မှာ တစ်ယောက်ကိုတစ်ယောက် ချစ်ရဖို့၊ တစ်ယောက်ကိုတစ်ယောက် ဒုက္ခရ ကူညီရဖို့။ ငါရို့မှာ အေပိုင်ဆိုကေ နိုင်ငံ အလကား တိုးတက်လာဖို့၊ အဲ့ဒါ ပြည်သားလည်း တိုးတက်လာဖို့၊ အဲ့ဒါ ဇာလူမျိုး ဖြစ်ဖြစ် ယင်းသူလည်း တိုးတက်လာဖို့။ အခု ငါရို့ ကြောက်ရေ၊ ရခိုင်လူမျိုး ဇာလုပ်ဖို့လဲ မသိ ငါရို့ကို။ အလုပ်တစ်ခု လုပ်ဖို့ဆိုကေ ကြောက်ရေ ငါရို့၊ ရခိုင်လူမျိုးတိ ဇာပြောဖို့ မသိ။ အခုက ငါရို့ အလုပ်တစ်ခု လုပ်ဖို့ဆိုကေ ငါရို့မှာ စဉ်းစားရရေ။ ရခိုင်လူမျိုး ဇာလုပ်ဖို့လဲ မသိ၊ အေချင့် လုပ်ကေ ကောင်းဖို့လဲ မသိ။ အေချင့် ဇာဖြစ်လို့ပါလဲ။ ငါရို့မှာ ငါရို့ ပြည်သား၊ ရခိုင်လူမျိုးလည်း ငါရို့ ပြည်သား၊ ငါရို့လည်း မြန်မာ ပြည်သား။ အေပိုင် ဇာဖြစ်လို့ သိပါလား။ ကြောက်စွာ လိမ်လည်မှု ရှိလို့ စိတ်ထဲမှာ၊ လူမျိုးမှာ။ အေပိုင်လို့ ငါရို့မှာ အလုပ်တစ်ခု လုပ်ဖို့ဆိုကေ ကြောက်စွာ တစ်ခု ထွက်လာပါရေ စိတ်ထဲက။ အေပိုင်လို့ ပြောစွာ၊ ငါရို့မှာ တစ်ယောက်ကိုတစ်ယောက် ချစ်ရဖို့၊ တစ်ယောက်ကိုတစ်ယောက်၊ တစ်လူမျိုးကိုတစ်လူမျိုး လေးစားရဖို့။ ငါရို့လည်း ဇာလူမျိုး ဖြစ်ဖြစ် အားလုံးသူ ပြည်သားရာ၊ အားလုံးသူ လူမျိုးရာ။ ဗီဒီယိုကို တစ်ခုချေ ကြည့်ပြီးကေ ဥစ္စာ မဟုတ်စွာတိ comment box မှာ လာပြီးကေ ကိုယ့်ကို နေရှိကို မပို့ကေ့ပါ။ အေချင့် ကြည့်ကေ ကောင်း ဆင်းရဲပါရေ။ ပြည်သား ပြည်သားတိ မဟုတ်စွာတိ ပြောကေ ဆင်းရဲပါရေ။ အေပိုင်လို့ ဗီဒီယိုကို တစ်ခုချေ share လုပ်လိုက်ပါ။ အဲ့ဒါ အလှပချေ နီလိုက်ပါ။ ကျွန်တော်လည်း ပြည်သား အားလုံးအတွက် ဆုတောင်းပီးလိုက်ဖို့ပါ။